Jetzt hallo mitenanner. Mi hat's au verwischt. I bin jetzt in der Midlife-Crisis. Ja, i be jetzt 50. Noi, ehrlich gseit, i be 51, noch ehrlicher, i bin 52. Ich bin mitte in der Midlife-Crisis. Ja, was soll i sage? Andere Kerle in meinem Alter dätet sich jetzt en Sportwage kaufe. Das kann i net mache, da pass i net nei, der wär mir z'eng. Wiederum andere dätet sich vielleicht ein Motorrad kaufe. Kann i au net mache, i han kein Motorradführerschei. Also, was mach i? I kauf mir zu nächster Zeit erschtmal regelmäßig wieder die Bravo. I han jetzt au ne jüngere Partnerin an meiner Seite. Ich bin, wie gesagt, 51, sie ist knackige 49. Das ist die jüngste und au bisher einzigste Partnerin, die ich hatte. Und die Haare lass ich mir wieder wachsen. Ich lass mir die Haare wieder wachsen, vor allem die Haare in den Ohren und in der Nase. Zudem laufe ich jetzt vermehrt, ich bewege mich mehr, ich laufe mehr an Plätze und Orte. Und wenn ich dann dort ankomme bin, dann weiß ich eigentlich gar nicht mehr, wa i dort welle han. Aber ich trainier auch auf andere Art. Also ich muss sage, ich bin jetzt ja über 50, aber ich ka jetzt wieder so viel Bier trinke wie mit 20. Mit dem Haken, dass i's halt nemme bei mer bhalte ka. Aber s Fahrradfahre funktioniert bei mir wunderbar. Wenn i Fahrrad fahr und fahr en Buckel nauf, en steile Buckel, und komm oben a, da bin i so angespannt, da fühl i mi, als ob mein ganzer Körper ein einziger Muskel wär. Das han i au meinem Kollege verzählt und no sagt er zu mir: «Oh, das kann ich mir bei dir gut vorstellen, Axel. Und zwar ein Schließmuskel.» So ein Säckel, so ein bläder. Nein, erschtmal richtig angeschissen.